Tpartaja, ixdem. Tin, tin, tin. Partajat ṣṣut. Am Tikna. Yuli. Azul imdukkal, mayd tɛnam imaziɣen kullu, thenna ɣur-wen akk? Merḥba yes-wen ass-a g live. Iqqan-d ad nezri i yan unaẓur axatar. Nna iɣaben xef ssaḥa lfenniya, wahli aya g ddunit. Wa Tikna, wa manzakin, thenna, kulci mzyan? Si Mujan Abdelwahed. Manzakin, thenna? Wa partajat, partajat live. Partajat, hat illa yan lfennan axatar ur ǧǧin tannim cḥal aya. Iqqan-d ad nḥawel ma amkan ad t-id-nestaḍf. Tinit, Tikna, ma dak ibayen ṣṣut, is iḥla ṣṣut, ibayen mzyan? Ya partajat, partajat aynna s tufam. Ṣebrat ad kecmeɣ s wennaɣ, s live. Voilà. Si Abdelwahed Mujan, Si Mohamed Halloul, taḥiyati, a kn-iɛezza mulana, Si Yasin Meḥrus, تبارك الله عليكم. Partajat live, ad awen-nqeddem yan unaẓur iɣab xef ssaḥa lfenniya cḥal aya. Si Tikna, manzak, thenna? Ben Mula Ḥemmu, ṣaḥan Si Xalid, Widad Sulṭan, manzakin, thenna, kulci mzyan? Partajat live, ar nterḥab s yan unaẓur nna ɣif-wen iɣabn cḥal aya, Baḥa Lḥsen. Si Baḥa Lḥsen, merḥba yes-k g studio n Victoire 2 Montpellier. Merḥba. Cuf irukuten-nna is akk xedmen. Imki d awn-nniɣ, Lḥsen Baḥa, yan unaẓur nna yettyassn, la plupart ssnen-t akk mddn. Iɣab ɣif-nneɣ, yucka wahli aya. Dɣi staḍfeɣ-t-id ass-ddɣ g studio n Victoire 2, deg Montpellier, deg Fransa. Baḥsun, mayd tɛnid? Xalid, mayd tɛnid, manik? Thenna, kulci mzyan. Labas ɣur-k? Lḥemdullah, ya Ṛebbi lman. Lḥemdullah. Iwa lmuhim, han imyannayn-nnek ad ak-t-iẓirn. Ha da dik tfrrajn dɣi, Si Ḥemza Lion Blanc. Azul nnun, azul nnun, ay agdud-nneɣ iɛezzan. Mayd iɛna Si Ḥemza, thenna, kulci mzyan? Merra merra nɣer cwi les commentaires. Raytama ad nṣṭala mzyan, ad d-ɣakn lmatriyal kullu. Baḥsun, matta wucki-ddɣ, mani tuckid? Wa maɛdur bu yezdi, hat tiwi-yaɣ ddunit. Wa hat lweqt u ṣafi, ar npriparaw di ljadid, ad narwi nsant les chansons. Iwa hat lxedmt, ad tsent imcinat ur iliwin ddunit, n ddu saẓya. Iwa aya ɣad iɣ asteɣ, ad aɣ-ijmeɛ Ṛebbi diɣ, ncallah, g yat tsaɛt iḥlan, ncallah. Mzyan. Asteɣ ar k-nsnimmir kigan xf uddaɣ n l'invitation-a di tessirt, asteɣ bac ad aɣ-tejmeɛ d uydud-nneɣ acku wahli aya. Awa tuckid, hat wahli, tuckid la dad, la yaẓin, la tuckid akk i lidaɛat. Aywa, tiwi-yaɣ lweqt, ar k-nsnimmir kigan. Iwa ar as-nettini i wigdud, mreḥba ẓar-un, ad awen-nini nsna-d tezlatin n xtirat, ncallah, diɣen. Waxxa, ytawd Baḥsun. Lmuhim, s lmunasaba-ddɣ, beɛda ad nɣer itt n lkumuntir, azulat, Si Muḥa Bensayen, aselmad-nneɣ ameqqran, si Montpellier Paris, ad k-nsnimmir kigan, Si Mujan Abdelwahed, Si Ɛessu Waɛbu, mayd iɛna Ba Ɛessu, manzak, thenna, kulci mzyan? Wa taraw ntqeddam asteɣ yan unaẓur, hat yucka itsn wussan d itsn yiḍan d itsn iseggasen. Si Mṣṭafa Ṣṣalḥi, تبارك الله على Si Mṣṭafa, d midden n Beljika. Alors, Si Yasin Meḥrus, Muḥa Bensayen, pour la première fois, ad iniɣ amuya. Tanemmirt-nnek, Mass Muḥa Bensayen, ar netmenna yan wass, ncallah, ar nessirim ad d-akk tilid awd kiyin ɣur-neɣ dadɣ g studio. Dar nessirim diɣ, ncallah, ad d-akk ilin akk wahli n inaẓuren, wid ɣ illan laẓyal, la win illan g tmazirt. Tanemmirt-nnun. Si Muḥa Bensayen, tasurift iheyyan ayennaɣ, tanemmirt-nnun. Kamal Ɛezzawi: azul, Mass Xalid, mayd akk teɛnam, thenna? Si Ɛaziz Burica, alutayri-nneɣ, s ydi d ɣer Tinejdad, manzakun, thenna? Tanemmirt-nnun. لاباس، الله يبارك فيك. Musimu, wac, Apman, ayyuz. التقى Jamal Ṭahiri. Mass Abiqur, Mass Abiqur, ayyuz-nnek, ameɣnas-nneɣ axatar. Ass-dɣ ayd igan الذكرى n الاغتيال n الشهيد n الحركة الثقافية الأمازيغية, Mass Ɛumar Xaleq Izem, ad t-irḥem Mulana. S lmunasaba-ddɣ ar netqeddam diɣ ttaɛazi-nneɣ diɣ akk i uxxam-nnes akked ayt taddart-nnes. Dar nettini kullu mayd akk igan Imaziɣen ad gen afus g ufus. Maci ɣir Ɛumar Xaleq ayd iddan, idda awd Mass Mbarek Ulɛerbi, ad t-irḥem Mulana, idda Si Muḥemmed Rwica, ad t-irḥem Mulana, ccuhada akk n الأمازيغية akk ayenna. Lmuhim, ass-dɣ hat yan wass axatar. Lmuhim, igat beɛda, partajat beɛda, ad ɣur-neɣ ilin cwiya imannayen, bac ad nebdu ayddɣ n programme, meqqar idda lḥal cwi. Lmuhim, ad nzayd ad nɣer diɣ cwiya diɣ n les commentaires. Si Muḥemmed Ḥellul: ṣaḥa Si Xalid, yucka Lḥsen. Awa hat yucka, hat ufiɣ-awen-t, ufiɣ-t i, mi isem n lbernamaj da, المختفون. Udija Muḥemmed: azul-nnek a Bba Xalid, belleɣ-nn sslam i Si Lḥsen, memmi-s n Ayt Yufus, ussan n 2007. Tanya nit, ay iẓran wahli aya. Belleɣ-as-nn akk sslam. Tanemmirt-nnun kigan. Sufyan Lmurcidi: تحياتي Si Badrawi d Bba Lḥsen, les artistes-nneɣ imeqqranen. Tanemmirt-nnun. Donc voilà, nɛawd yat 2 دقايق، nḥawel ما أمكن tadɣ yat tsuri g tmezzant bac ad nsker yat l'émission meɛna mk dda ad injeḥ, maci ɣir, لأن الثقافة الأمازيغية maci ɣir turart, maci ɣir aẓawan. Nɣi ad nestaḍaf medden ayan, nna mi ɣur illa الإلمام s itsen les domaines yaḍnin, الاقتصاد، الاجتماع، السياسة، tasertit. Lmuhim, nḥawel ما أمكن ad nekkes tafrayin ingratneɣ, kullu Imaziɣen, maci ɣir win الجنوب الشرقي, win Fazaz, d win Sus, d win Rrif, kullu Imeɣribiyen ayd akk nya. Donc voilà, Mass Lḥsen, mayd trid ad asen-tqeddemt, tasetɣi i imannayen d les fans-nnek, tasetɣi winnek ayd iya, mayd trid ad asen-tinit? Iwa tizwiri beɛda datna ken tckarx, ar k-tckarx ciyyin d amezwaru, ɣadi isir da l'invitation. Ar asen-ttiniɣ merḥba zarun, ad awen-nini yan kraḍ les chansons, ncallah. Dɣi ad nezwur s yat n Rwica. Ad t-irḥem Mulana. Ad t-irḥem Mulana. Iwa beɛda ad ur nettu seg lminbar-addɣ, da tɛezzaɣ la famille n Ɛumar Xaleq Izem, ad t-irḥem Mulana. Iwa nesseyk ṭṭaras, ncallah, yat la chanson n tmedyazt, iwa d yan izli yaḍnin, ncallah. Ncallah. Netmenna, Si Xalid, ad as la guitare lḥeqq-nnes. Aynna trid, aynna trid, njaz. أم غرضة قال. La gamme plus 5, درناك لا، شوفي سيدي tout ça. Ma wayt. Imeddukal-inu, inyat-i is iffeɣ ṣṣut, is iḥla cwiya mezyan, bac ad nisin awd la qualité imkinna tya. Tanemmirt-nnun. Matta turart n tinna ittini Muḥemmed Rwica, الله يرحمه, mi dig-sent? Awa Ṛebbi, mayd teɛnid a yul. OK, lmaqam n ṣṣaba. Wa, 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 ay, ad aya yucna liɛari ɣer d iziwt ad aɣ-, mrurun ay iẓerrben ay amariq ad ak-t-iɛawen. Iwa, iwa, dduya. Wa, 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 ay, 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 ḥnin a Sidi, ay Ṛebbi ḥenku yan. Ur s-nerba ara, ay aɣ-isseɛyab ittuwins. Tanemmirt, Mass Lḥsen, xef iwedɣen n lɣa aqdim n Si Muḥemmed Rwica, at irḥem mulana. Ar awen nttini imddukal-nneɣ, s lmunasaba n lɣtiyal, daymen l'assassinat n yizem. N yizem, Ɛumar Xalq. Ar ntqeddam aḥerr taɛazi kullu imaziɣen, d ayt uxxam n yizem, d kullu ma igan amaziɣ, d ccuhada akk n lḥaraka taqafiya lamaziɣiya. Baḥsun, mk trit ad tɣert kra n les commentaires, hat llan winna id isawlen, llan winna id innan kra. Ma yd trit ad asen tinit. Iwa, ad nɣer imiḥ les commentaires. Alors, Si Rachid Belḥaj, ṣaḥa. Ḥuriya tenna-k bravo, dima Imaziɣen. Si Lḥusayn Uzaggi, u Si Lḥusayn Azziɣ, bravo nnun, bravo a Si Lḥsen, بارك الله فيك. Tanemmirt, tanemmirt-nnek. Si Yusef Lqaḍi, azul-nnek. Muḥemmed Bulɛwan, azul nnun, ma d akk teɛnam. Lmamun Bucliḥ, wa ṣaḥa, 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 tanemmirt nnun. Ad nẓer diɣ, Si Rachid Ṣṣufi, azul-nnek, ma d akk teɛnam. Si Lɣazi Ḥasan, transport lourd, Casablanca, manzak. Si Mulay Ibrahim Nnaḍiri, Amsemrir d midden Amsemrir. Muɛeqqa, ad nniɣ awd Muɛeqqa, ar ak nettini ayyuz-nnek Mass Muɛeqqa, yan g les militants ixataren, turarin dɣ ar tent akk nttehdu kullu Imaziɣen, midden Amsemrir d midden le sud-est, nɛam a Si Lḥsen. Tanemmirt i Ǧiǧi Ibrahim, u nta. Illa turart nna. Ayya, Si Ǧiǧi Ibrahim. Waxa, matta turart nna trit ad as-ntini ti Dɣi ad as-nini yat tmedyazt, meɛnat nniɣ-t yat taqdimt ay tga, walaynni wahli ay da tettutter. Ad as-nini nidi syan, ad nextaṣer. Iwa, ar tmennaɣ ad awen-t-iɛjib. Taqdimt, meɛnat nniɣ-t yad, walaynni trni twahli nna nak ɣenna ɣ tdid nnas merḥba. Ar awen-t akk tehduɣ kulci. Axayt. Wayagi zzureɣ-as dar leɛyub, a bab n ijenna d wacal, ma ɣis illa lebni yur tḥab, tertad ɣwadun i ubennay, an lkaf, an nnun i yamud, an ajras n maydira, awa kun fayakun ayna mi yumri asira lidi. Wagi zzureɣ-as dar leɛyub, a bab n ijenna d wacal, ma ɣis illa lebni yur tḥab, tertad ɣwadun i ubennay, an lkaf, an nnun i yamud, an ajras n maydira, awa kun fayakun ayna mi yumri asira lidi. Iwa xellef hada wala rawa, iṭyab nna baḥa blawa, dawen jim dam safir rmix, ad itɣim wa yawi rimiḥ, tedda yar Marikan i tedda s Fransa, ya wa tsri, a wa tebɣi afus ur nbaḍ, ula d naqas idiwi, a wa tebɣi afus ur nbaḍ, ula d naqas idiwi, a wa tebɣi afus ur nbaḍ, ula d naqas idiwi. Nta d iẓri mani ya wedyan, nna iɣina di jdawi, ita d ufṭaḥ ɣer ini ufṭaḥ, alli taɣem tiqbilin, leknyan wid tɣati tehrac, lḥal d uyen ay cerray, ita d isni wetcay imezyan, sin mara d ad hennu. Tawal rawaɣ, iṭyab ma d aḥablawaɣ, aḥad i lḥal iɣaṭ imaziɣ, nkuwa ddwa di naydusan, aḥalac tameṭṭut turigin, aṭulat n atjaṭu, awal innan tmudat idaq, sakut hana fad wakku. Wellah isem n Sidi ya Ṛebbi, ssneɣ-t ad t-xtiq bilin, kadac tijemmi ar ta, aska ṭṭay tafat henna. عندني ما سمشي لا عندك، إيواناتي يعني يخم. عندك يبان مخيبة ممان، الساعة داسي ما يدي الظن. عندني ما سمشي لا عندك، إيواناتي يعني يخم. كيما فانسات الذين غربونا مني غمان تاج كد مكة، أوي الحج سمي ما الفعال، انت الدوار ندولا. الشيء الصوم بليلي، شتان تتبرع، إذا تسيا شمكاري ديني، يا سيما نسوى الدغيرة. هادي يا ويل الحالة دايدران، هادي سودا دي الشيخ. سنمي اللي مهدو تما يفوس، الحين جورك مذولان. هل تشيقنو ليلي يا يدو، ودو تيرزا يوفوس ديمي، يسوادي يسوع البوني ظهري، لا الريح يغبدو. أوي فرنسا خويا سان البوليس يجدي بالتنيمي، وما ميرا شيئا نسردون النوري لينا اليمو. سنمي اللي مهدو تما يفوس الحيط شورك ميدولان، الجينو ليلي يا يتو ودو تيرضا يوفوس بميان. هاكي الزور غاس دار العيوب، أبا بني جنة وشال، ما غيسي إلا البني يورد حاضر تدغو دوني ومنك. إن الكف أنوني يا مولانا جراس الميديرة، أو أكون فيكون إنا يوم ريسي لديدي. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Mass Leḥsen. A sidi, mi d ak-ttiniɣ, tsul-aɣd 5 ddqayeq. Donc, ar k-nesnimmir kigan. Ad nɣer itsen d les commentaires. I les fans n Mass Leḥsen Baḥa. Umm Ṣafa: Baḥa, bravo. Muḥemmed Rum: ṣeḥḥit. Ayyub: سير على الله. Arazari: anaẓur-nneɣ axatar. Muḥemmed Karyu, Muṣṭafa Zzeqmi. Hat tejmeɛmd diɣ, wa hat xir Llah ayd ur ǧǧin nejmiɛ d Si Muṣṭafa. Tinɣir, Karim, Karim, le voisin. Manza kʷent, ha les Parisiens. Id du Baken. Ṣaḥa bin alf klef. Yasin Tinɣir, هاديك, ayyih. Zelften. Walmuhim, hak-in kiyyin d les fans-nnek, Mass Lḥsen, ma ay trid ad asen-tinid. Iwa ar asen-ttiniɣ tanemmirt nnun kigan, ar kn akk snimmirɣ. Iyyih, ar asen-ttiniɣ diɣ, rad asen-nɛawd kan tezlit taɛni, ɛemmi cetti lmeḥn, mid idda lḥal. Idda lḥal, ṣafi. Tsul-aɣd tlata ddqayeq teqriban, ad dik-s nɣer itsen d les commentaires. Voilà. Ewa, Si Muḥemmed Nayt Umumni, inna-k a sidi, tanemmirt nnun Baḥa ula Xalid. Inna-k a sidi Dawd Palmas, inna-k أغنية صالحة لكل زمان ومكان، تبارك الله عليك. Tanemmirt, tanemmirt-nnek. Ar as-nettini i wegdud-nneɣ iɛezzan, hat illa ljadid, meɛna iwjed, ittuyaru, belḥeqq ur ta ittusejjal. Ncallah luqt nufa kan tizi, ncallah qad t-nsejjel, ncallah. Ma yella ncallah. Iwjed, iwjed. Si Muḥemmed Rrun: تحياتي لناس مسمرير. Nnas Msemrir, nna yella Burda Lḥusayn, ula Muɛeqqa, ula medden akk n Msemrir. Tanemmirt. Day tilmiz Samida, ar asen-ttiniɣ ayyuz nnun, coiffeur Saint-Jacques, ad awn yeḥlu, yak awd tkim coiffeur. Widad Sulṭan, bravo-nnek Baḥa Lḥsen. Riɣ ad asen-asiɣ. الله يسخر، إن شاء الله. Anɛam. Riɣ ad asen-iniɣ tiwent n uḥidus imki. Ad asen-iniɣ: A may gan amaziɣ, riɣ ad awen-inin mwaṭu. Ɛdaw n ijmulan ay lbifan tisura. Amin, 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 amin. Waḥṭu yat tifinaɣ mara tur terẓem amur. Ɛdawen ijmulan ay lbifan tisura. Anni yawṭu ḥemmar n umaziɣ ay nna riɣ, ɛdawen ijmulan ay lbifan tisura. Awa, tanemmirt-nnek Mass Lḥsen. Ewa, tanemmirt-nnek. Lfal iḥlan ay tennid. Agdud-nneɣ iɛezzan, ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun g umsawaḍ-ddeɣ. Illan inger-aneɣ. D lweqt ddeɣ nenka-t awd kunni ad as-tessiwlem cwi i Baḥsun, nna yuckan xir Llah aya. Lmuhim, ad nḥawel ma amkan ad nṭewwer ayd ddeɣ n wannaɣ n lbernamej yan usayes, nebda dig-s, nḥawel ma amkan ad t-nṭewwer. Imki da awen-nniɣ, iqad n-inviter, ad ɣur-ɣ ilin inebyawen, mačči ɣir winna ittirirn, mačči ɣir g uẓawan, mačči ɣir g wanna. Qad ilin الفاعلين الجمعويين, qad ilin winna ixeddmen g les domaines igan économique ula les associations, aussi, awd medden ixeddmen g les associations. Nḥawel ma amkan ad nessirk tizmmar, isurn akk aka i tmazirt-nneɣ. Meqqar dat ur ta tt nki, ad nḥawel ma amkan ad as-nekka bac ayenna mi nɣi. Lmuhim, ayenna mi nɣi, iqqad as-nekk nekkni, la g uẓawan, wala g tsegwin yaḍnin. Ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun, ar tikkelt yaḍnin. Tanemmirt. Ar awen-ttiniɣ nekkin, tira. A wallah ihenni ccati turtinit. Wa ya la yactni ɣati xul aqlin. Ad ur ntettu, hat anniɣ yan umeɣnas-nneɣ axatar d yan uncad-nneɣ axatar, Si Lḥu Aɣeṭṭaf, neɣd Lḥusayn Muɛecca, tanemmirt nnun, tanemmirt. Tanemmirt i Ɛemmi Lḥu. Tanemmirt, ar dɣi ay k-annayɣ. Ad aɣ-ssurfen awd winna mi ur ɣriɣ les commentaires-nsen, li'anna idda lḥal, studio hat illa s lweqt, hat yeɛni ur nɣi ad nzayd ula nssufa. Walmuhim, tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin, ncallah. Tanemmirt nnun kigan, ar kan tasaɛt yaḍ, ncallah, diɣ, ar kun akk snimmirɣ.